Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lún chìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Francis Xavier Cabrini ò lvpat mvshvr svng taqshìlv́m wàí tiq rvwá kèní dvgá tiq rvgaq svng yv̀mbv̀nbv̀n we vsvng rì kaq kupgar we Saint Francis Xavier Cabrini nø Italy móngdàn San Angelo Lodigiano rvgaq AD 1850 nøng taq shøq yà ngà. Àng nø cv̀m lvpat taq gvray bv̀nlì wàlv́m sister zùng mvme svng gònglv́m shúnshì yà ngì we ínìgø mvlún yà ngò. Pàwálv́m wàni àng nø cv̀m lvpat taq shagóng shiqshv̀n tvrà màvl we tiq gø í yà ngì we rvt we vkv́ngrì svng vtoshì mvlún yà ngò we gø íe. Wervt nø AD 1877 nøng taq nø Lodigiano wamà taq vl we svra dopè taqkèní dvtú dø tiqdvchá àng kaq svng kà mvdò kèní gø màtó we rvt àng taqkèní àng mvdò shvngwa tiq lòng svng poqpv́ng shvla we dang taq dvtú nø we tvrà taq dvzaqshì ráì we gø íe. We rvtø̀ kèní jà nvrø̀m dvpvt dvbùshv̀ng mvdò The Congregation of Missionary Sisters of the Sacred Heart wa we mvdò svng Codogno, Milan nvng Roma myuqrì taq poqpv́ng yà ngà. 10 nøng vlē bǿì mèpvng Saint Francis Xavier Cabrini kaq svng svrabín koqkv́m pè Leo 13 taqkèní dvtú we dø tiqdvchá Amerika dvn svng dìlv́m dvkvm yà ngà. Àng taqkèní Amerikan móngdàn svng tuq ra we Italy vsvng rì nvng tiqdø bv̀nlì wàlv́m we móng svng dvzv́r yà ngà we íe. New York myuq svng tuq ráì we kvt we yv́ngø rung we svra dopè taqkèní àng kaq svng vrá vtv́nglv́m dvká mò we ínìgø Saint Francis Xavier Cabrini àng taqkèní àng nø svrabín koqkv́m pèí dvzv́rshaq í we dang nvng we shvrà taqøni v̀llv́m í we dang vtàn yà ngà. Saint Francis Xavier Cabrini àng we yv́ngø vl we rvtø̀ àng dòngcè taq àng taqkèní sister zùngrì cìróngrì nvng dvrvtcèrì dvpvt zùngrì poqpv́ng lún yà ngà we gø íe. Saint Francis Xavier Cabrini àng nø English kà svng shøn mvsháò we tiq gø í nø kadø í we shìwvtrì dvhø̀ taq ínìgø àngó mv̀nggá svng jórlún høq dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we íe. Wewa mvtaq Amerikan móng svng lo ra we wv́ngzà dvcìrì yv̀mbv̀n vsvng rì kaq svng gø gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì taqkèní shvngbe svng mvkok nø roqgar yà ngà we íe. Mother Saint Francis Xavier Cabrini nø AD 1917 nøng taq lvpat bē yà ngì nø àngó shagóng vnvng svng nø New York taq vl we Fort Washington taq dèni høqshaq rvdà we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa